May sumak pacha kuyaylla wasigu, maypi tayta obispo Leonidas Proaño wañushka, kawsarimushka, samakuk kuska. Imashinalla kapankichik mashikuna, tukuykunallata alliguman alliguman kashpaka allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanajupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchi antaguman. Kay washapi kikin mashikunata yanapak achil karashka Rafael Pérez Anrango kapani. Pukawayku, maypilla tayta Proaño pamparishka kapan, chay kuskapi kanajupanchik. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Estamos en Centro de Formación Misioneras Indígenas del Ecuador, ante la tumba de Monseñor Leonidas Proaño. Esperamos que nos acompañe. Josefina Lema yupaychaykunatara kallarichishpa kagripan. Ashtawan waranka wawakunatami wiñachigrin, ñukanchik shinalla kachun. Chaytami yachakushpa kagripan, kaypika mana yachakupankachu shuk ima comercio rurana, shuk negocio rurana, imakunata na yachakupankachu. Imashinami liderashpa kana kan, imashinami runakuna ñawpaman shinchi tukushpa, maypipish na pinkashpalla ñukanchik runa shimita rimakunkapak, na pinkashpalla ñukanchik churakunakunawan kari kari maypipish purinakunkapak, chay yuyaykunami kaypika wiñaripanka. Porque na chaykuna tiyaymantami chinkarishka kan ñukanchikpa kawsay, runakunapa kawsay chinkarishka kan. Na kanchik, mayjan pueblo kanchikpish mana yachanchikchu. Pueblo Otavalochá kanchik, Natabuelachá kanchik, ima pikuna kanchikchá, ñukanchikka tukuylla chay ruraykuna chinkarishka kaymanta, kunan kay pachapika kapan, nachu. Chaymanta makipurarishun nishpa sakirishkanchik, mana kaypika pipa maypish pagado mana kanchikchu. Ñukanchikka shina wañuna kanchik yanka purishpa. Ñukanchik pasajeta churashpa, ñukanchik tukuyta churashpa purishpa, shina wañuna tukushkanchik. Historiapi shina kapanka, maypi ima rurarishpapish. Chaykumanta kunan kay pachakupi shina kay willaykuwan kallarinkapak munanchik, ñukanchik kashna kallarishkanchik. Ñukanchikka Pachamamaman minkarishpa jatun samaykunata, ñukanchik Pachamama, ñukanchikpa Yaya Dios, ñukanchikpa Jesús, ñukanchikpa tukuy, ñukanchik cada uno crinchik, cada uno religionmanta cripankichik, chay ñukanchikmanka yanapashpa kana kan. Yankata, yankata kallarinchik, yankata shina ruranchik, chawpi ñanllapi tukuripan. Chay tukurinakunamantami y kaytaka niripashkanchik, rurapashunchik, kashna shina kallarishunchik. Kayta ñukanchikka, ñukanchikpa Pachamamata kishpichiway nishpa, ña ñukaman ñanta paskapay nishpa kallarishun nishpami kay yuyaytaka shinanakupanchik. Chay, mayjankunami samayta charin, y mayjankunami shuk alli samayta charin, chaytami rikugripanchik. Chay samaykuta rikugrinchik, mayjan alli samayta charikkunapaka sumaktami japiripan, kay kaspiguka shuk papel layami japiripan, nachu. Chaykutami rikugrinakunchik, kunanka shuk diagnosticotami ruranchik. Tenemos que trabajar mucho. Yo estoy diciendo, agradeciendo acá a Atsito, ya fruto, semilla de mama Blanquita, y tienes que caminar así, creciendo, sembrando, más multiplicando, reservando nuestras historias. Eso va aquí trabajar. Porque nosotros hemos venido más de 30, 50, 40 años, hemos venido lucha de proceso. Eso aquí va a aprender. Todos los procesos que hemos venido, aquí va a aprender historia. ¿Cómo ha sido de nuestra lucha? ¿Por qué estamos ahora educación bilingüe, salud indígena? ¿Por qué estamos hablando cualquier lado del mundo kichwa, poniendo nuestra ropa? Eso no era, pues, así nomás de caído del cielo. Toda la sabiduría, ¿por qué nosotros seguimos practicando? Está llevando este proceso, este camino. Por eso nomás me ofrecí. Ahora ya no. No, antes sí hemos venido así participando día y noche en las luchas, en los talleres, encuentros. Ahora ya no podemos hacer. Muchas cosas ya no, ya limita por edad también, ya no tenemos ese ánimo de estar junto, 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 ¿no? Eso, pero queremos dejar, agradezco bastante, bastante, una y otra vez, siento que ese camino de lucha que está tomando para ir formando. Ahora sí, como ya tienen guaguas que escuela, colegio, ellos tienen que formar otra forma para pelear, para seguir nuestro camino, conseguir nuestros propios espacios. Eso con pocas palabras voy a invitar a prender el fueguito y aquí cada uno de los niñitos que tienen palito, ese nos vamos a hacer el diagnóstico. ¿Qué persona tiene buenas energías? ¿Cuál tiene energía negativa? Y ahí vamos a ver, prende como papelito, entonces nos vamos a comenzar. Siempre tenemos que comenzar pagando a nuestra Pachamama para poder cosechar, multiplicar. Si no, estamos esperando cualquier negocio poniendo, esperando, esperando, después 2, 3 años acaba, estamos culpando a nuestro Yaya, nuestra Pachamama, a nuestro Señor estamos diciendo, no dan, no dan, porque no traemos para nosotros vuelta cosechamos. Por eso se fracasa en medio camino. Kaspiguwan picharina kan. Tienes que pasar el cuerpito para que coja la energía, como velita. Ahí ponga tres veces el aire. Ahí ya, para prender el fuego. Ahí para ver ese. Chita cuidakuk kay pachapi, Yayito bendito Señorman, primero lugar encargashpa sakikrinchik kunan kay ruraypak, ñukanchikpak jovenkunapi, ñukanchikpak wawakunapi tarpushpa, kallarishpa kanakunkapak, ñukanchikpak rurashkakuna ama yanka ismushka shina maykunapi sakirishka kachun, kay ruraykuna, kay hatun makanakuykuna shamushkakuna, waranka watakunata shamushkakunamantapash wiñarishpa, wiñarishpa shamushka kashkanchik. Shinallatak kunan kay pachapipash chashnallatak tarpushka shina wiñarishka kachun. Ñukanchik kay pachakupi minkashpa, encargashpa sakinkapak kay fuegokuta prendishkanchik. Cada unopak semillaku, cada unopak muyuku, kay shinallatak fuegokupi tarpurishka kachun. Shinallatak paykunapak ruraykuna ashtawan multiplicarishka kachun tukuylla wawakunawan. Shinallatak kay Imbabura marka enteropi, Ecuadorman, shinallatak Ecuador mama enteropi ashtawanka rurarishkapash kachun, hatun samaykunawan kay tantarishkaka kachun nishpapash mañani. Shinallatak paykunapak ayllukunaman tikrashpa, ashtawan multiplicashpa katichun, kati eventokunapi, kati tallerkunapi. Ñukanchik wawakunapak hatun tantanakuy mushuk muyu sapi tantarishka kallarishka kachun nishpami kay pachapi minkashpa sakipani. Ñukanchikpak hatun Pachakamak, hatun ñukanchikta cuidak kay allpa pachapi, kay mundopi charik, ñukanchikman kawsayta karak ñukanchikpak Tayta Inti. Ñukanchikpak allpa mamita, punllanta alimentashpa karakuk allpa mamita. Ñukanchik wayra taytiku samaykuta karakpilla kawsay ushashkanchik. Ñukanchikpak yaku mamita, yakuku kay tukuy alimentoskunaman tukuy kawsayta karakpi kawsanchik. Chaymanta hatun Pachamamitaman minkanchik. Ñukanchikpak samayku tukuylla tayta mamakunapak samay, ñawpashka tayta mamakunapak samaykunaman minkanchik. Ñukanchik tayta Leonidas Proaño, hatun makanakuymanta kushipata kashpapash payka ñukanchikta ñawpaman churashka. Paypak ruraywan kay ñawpaman ashtawankarin shamuytapash ushashkanchik. Tukuytapash tarita ushashkanchik. Shinallatak tayta Leonidas, kanpak wasipimi kanchik, kanpak ñawpapimi kanchik. Kanmanmi minkashpa sakini tukuy kay ruraykunaka alli llukshishka kachun. Tukuylla kaypi ñawpaman apanakukkuna, cada uno mama, familiares, tukuy ayllukunatapash bendiciashpa kachapanki, kunan kaypi kumpashpa shamushkamanta tukuylla ayllukunatapash, kunan kay punllapi alli ruraykunata paktachinkapak nishpami, kunan kay pachakupi minkani, hatun hatun ñukanchikpak sumak samay Espíritu Santopak shutipipash, hatun Pachakamakpak shutipi, ñukanchikpak sumak yaya, ñukanchik yaya taytakunapak, ñukanchik mamita líderkunapak shutipi, chashna kachun. Altarcito no pisará, no changará. Sí, sí. Ari, shinapacha mama Josefina Lima, kay sumakpacha nina kushnikuwan mana alli chikikunata pichashpa kakripan, alli shinchikuykunata kay kushniku kushpapash kapachun. Mama Josefina Lima va a limpiar con el fuego para que salga todas las malas energías. Y el fuego que nos dé mucha fuerza. No solo para hoy día, porque para que vaya más purificando en cada uno. Y agüita de protección, hay veces que caen por algunas compañeras o algunas personas que tienen malas energías, todo eso, para que no se golpee, vamos a poner el agüita de protección. En que coja cabecita o manita, se frota nomás. Esto está preparado con nuestras plantitas sagradas. Es igual que cuando van a una iglesia, el padre da misa, reza, les da bendición. Aquí estamos recibiendo la bendición de nuestras propias energías, cambiando, reforzando nuestras energías, nuestro pensamiento. Este es un altar sagrado. Mientras está puesto aquí el altar sagrado y todo eso, es para protegernos. Pero hay dos culturas que están cruzadas. Esto es desde lo propio de los indígenas, de nosotros. La otra parte que sabemos de la misa, el altar en la iglesia, es de la otra cultura, pero que también hemos vivido en las dos culturas, aprendiendo lo uno y lo otro. Entonces, esta no es otra religión, sino es parte de la sabiduría de nuestros pueblos indígenas, de nosotros, de lo que hemos sido nosotros. Nos fortalece. La mamá Josefina nos dijo, ¿no es cierto?, que el primerito prendimos el fuego para ver si estábamos un poco débiles, asustadas, con miedo, tal vez. Pero también ahí está la fuerza de ustedes los jóvenes, de que venimos con esas ganas, con ese ánimo de querer hacer algo, de aprenderse cosas. Entonces se prendió rapidísimo y estaba muy bueno. Estaba muy bueno. Ahora lo que hicimos es poner nuestros propósitos, o sea, ¿qué es lo que queremos? ¿Qué queremos? ¿Por qué venimos? Eso es lo que pusieron cuando ustedes pusieron para el humo. Estaban poniendo sus deseos para que se cumpla de lo que hemos venido, ¿no es cierto? Y ahora con el agua es como que nos bendice para que justamente eso nos armoniza nuestro organismo, nuestro pensamiento. Es la protección que estamos recibiendo para que nos proteja todo. Entonces, eso nos ayuda. Y el humo que está llevando a todos es que, claro, ahorita parece muy fuerte, pero es que también nos está limpiando las malas energías. ¿Qué también estarán haciendo? Nos están haciendo brujería. Van a decir, nos están haciendo brujería. La mashi Josefina no es bruja, es como una sacerdotisa, es la maestra de ceremonia que nos está acompañando con sus energías y recogiendo nuestras energías. Es lo que está haciendo. Entonces es muy sagrado esto, el agua que recibieron es como cuando van a la iglesia y reciben la hostia, para que comulgan. Es así lo que estamos recibiendo, solo que ahora es completo, porque es el humo. En la iglesia también saben humear, ¿no es cierto? Pasan, humean ahí. Y también cuando nos bendice, nos echa el agua bendita, ¿no es cierto? Y es lo que hemos recibido. Pero el fuego la prendieron ustedes, la prendemos nosotros aquí. Haciendo el permisito para que siga nuestro programa, nuestra actividad, nuestro trabajo. Ya tenemos ya derecho de participar en todo, pero vamos a unir desde ahora, desde hoy, vamos a seguir uniendo pues, siempre en nuestras luchas, es lo que estoy diciendo. Para eso nos vamos a coger el manito cada uno. Shinapacha yupaychaykunata paktachishpa kanakuparka, ashtawankarin kay wawakunapa yachakuykuna alliman alliman ñawpaman rishpa kapachun. Yupaychapanchik mashi uyakkuna ñukanchikwan paktalla kapashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapa Kawsay. Kikin mashi uyakkunata yanapak Rafael Pérez Anrango ña anchuripani. Amigos, amigas, agradecemos por haber estado con nosotros. Esto fue Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Me despido deseándoles que pasen muy bien. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango.